नमस्कार, मैं तादर चचुंग। आज रविवार है, जिसे लोग अंग्रेजी में संडे और निशी भाषा में दोनी आलू कहते हैं। आज का दिन आप सभी के लिए मंगलमय हो, ऐसा वॉइस नाउ की ओर से हम प्रार्थना करते हैं। जैसे हम अपने गाड़ी को समय-समय पर सर्विसिंग करते हैं, वैसे हम इंसानों को भी अपने शरीर और मन को सर्विसिंग करना पड़ता है, ताकि मनुष्य के स्वास्थ्य तंदुरुस्त हो, मन शीतल जल की तरह शांति हो। इस शांति और स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए हम मनुष्य को मंदिर, मस्जिद, चर्च, नीदर नामलो आदि में जाकर परमेश्वर को स्तुति और आराधना करना पड़ता है। दुनिया में कोई भी रिलीजन यानी कि धर्म समय-समय पर बदलती युग के साथ अपने आस्था की अस्तित्व को बनाए रखते हुए संसार की सुख और शांति के लिए अपने धार्मिक क्रिया में विशेष बदलाव लाते रहते हैं, ताकि उनके संस्कृति और संस्कार देश और दुनिया की प्रगति के साथ चल सके। ठीक ऐसा ही अरुणाचल प्रदेश में बसने वाले निशी जनजाति की नीदर नामलो का विशेष प्रार्थना को आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं। और इस नीदर नामलो की क्रिया को आज की दौर में कई प्रकार से लोग क्रिटिसिज्म और तारीफ भी करते हैं। और इन सारे क्रिटिसिज्म को ग्रहण करते हुए नीदर नामलो की उम्र अब 21 साल हो चुके हैं और आज की तारीख में 50 नीदर नामलो निर्माण भी कर चुका है। इस प्रकार निशी जनजाति अपने आस्था और संस्कृति की बचाव के लिए धीरे-धीरे प्रगति के पथ पर चल रहा है। तो चलें, देर किस बात की, इस पर एक नज़र हम अवश्य डालते हैं। Ane Donyi chekar dogaram garab dilo, kolu nyo dilo, gore rorabla, kurium nyo dilo, rum dudurabla, guli ataram gunga ataram palinla, seching nyedo ngam rilin ni banyi. Kuju, ngule gorrum dam ronya tuju. Si gorrum. Si Bebarnam. Bebarnam si hebalokam kol kurium galoge ngulge abu apage, nyegam nyub adge bingge name. Seching nege gerdung so, nyedo nege habum so, sengla sala donebo hogulung hisi Ane Donyige diri hila palin name. Ho gabe, gangda gang so, lunghi dadie akne aknam doging dagingla, manging hingingla sengla do. Akne doma rikam, ngulu mulenge sengnying do. Ho lunghi dadi sengne saanbo pingko areng hoge, ngulu nyia kosi malengam mengla hingla, Yado, hogabe ngulu nia kosi, namtung rongo, nyagam uyu bingrab rirab tarini, nguluge sengbam dobam, lungkiam amin mingla khumla. Ngule uyu kerabe harine, bingrabrine, rirabrine hala, Ane Donyi ni bingpa namsam ngulu Bebar hala bingdo. Soge Bebar so, Ane Donyi hogneke aturam, hogneke dolaham jilitela, ngule sengla dodune, ham atu chochi be bingpa debe rido. Hanam siye balokam, nyodam, ajangham, isiam, hoge doriam, amin gola bingpa do. Ho kokeng be, gengte isi, secheng nyedo, doku daku, nyok aminam bingpala, hapu hadala, dare yato hala bingpa do. Ane Donyi, Ane Donyi, sore arso, sore arso, Ane Donyi ge, Ane Donyi ge, ajeng anene, ajeng anene, ajeng longe, ajeng longe, urap arso, urap arso, hei senyame, hei senyame, nyamrap arso, nyamrap arso, susu ojue, susu ojue, parap arso, parap arso, gene topume, gene topume, gerap arso, gerap arso, arne yorupe, arne yorupe, harap arso, harap arso, nerem tamengul, nerem tamengul, dana tupengul, dana tupengul, tungdi yamingul, tungdi yamingul, Ane Donyi ge, Ane Donyi ge, jengte ane ge, jengte ane ge, gatung auso, gatung auso, ngule dotula, ngule dotula, Ane Donyi nam, Ane Donyi nam, ngulu kumdune, ngulu kumdune, ngulu padune, ngulu padune, Ane Donyi no, Ane Donyi no, jengte dotam, jengte dotam, ajeng ojuam, ajeng ojuam, hei hagongam, hei hagongam, takar tasaram, takar tasaram, ogulung hiam, ogulung hiam, doge boe, doge boe, no teku, no teku, atur yabe, atur yabe, no teku, no teku, anya yabe, anya yabe, der yabe, der yabe, sirso yabe, sirso yabe, uto yabe, uto yabe, jolo bulonge, jolo bulonge, nante bote, nante bote, nongulam, nongulam, apulonge, apulonge, uru yatube, uru yatube, abya pirange, abya pirange, nangre yatube, nangre yatube, atur tebe, atur tebe, seka tebe, seka tebe, leji tebe, leji tebe, tamsir tebe, tamsir tebe, sirso tebe, sirso tebe. ये थे अरुणाचल प्रदेश में बसने वाले निशी जनजाति की बदलती आस्था और संस्कृति की तस्वीर। इस प्रकार की परिवर्तन को एक शब्द में हम इवोल्यूशन कहते हैं। इसी के साथ आप सभी लोग शांति और सुरक्षित रहें। धन्यवाद।